Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Yoo-hoo! Aha! Come on! Are you ready? Three, two, one, go! Run! Ooh, what's this? No, no, no! No! Ouch! Oh no! Wow! Yeah! Oh no! Aha! Wow! Oh no! Come on! Wow! A few moments later. Uh-oh! Let's go! Here we go! Ooh! Oh, okay, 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 okay. Hooray! Hooray! Okay, let's go. Ooh! Yeah! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Aha! Okay, let's go. Aha! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Oh no! No, no, no! Oh no! Huh? Oh no! Oh man! Hey, what happened? Ayu, mari ko kira ayu, mari chau, mari khayu, mari. Oh! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Aha! Aha! A few moments later. Wow! Thank you! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Bye-bye! Aha! Yay! Yoo-hoo! Okay, let's go. Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Huh? What the hell? Oh man! Oh my gosh! Hey, what happened? 何？ Come on! Aha! Come on! Wow! Okay, okay. Yay! Ah! Woohoo! Yahoo! Oh no! Hey, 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 hey! What? Hey! Everyone! Okay, okay. Oh my gosh! Oh no! Run! Hey, what happened? A few moments later. Wow! Let's go! Sir, yes, sir! Yoo-hoo! Wow! Oh my gosh! Let's go! Help! Help me! Help! Okay, let's go! Let's go! Oh my gosh! Aha! Yeah! Yeah! Hey, you! Hey! Hey, you! Oh no! Help me! Help me! Help me! Hey, you! Hey! Soi, soi, soi. Wow! Woohoo! Wow! Aha! Hello, hello, hello. Ooh. Okay, okay. Hey! Oh man! Hey, what happened? Ah! Oh no! Uh-oh! Hey! Everyone! Wow! Wow! What? Oh man! Okay. Okay. Thank you very much. No, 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 no! No, please, no! Ah, ah! Ouch! Ow! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Hey! Hey, you! My God! Hey! Come on! Wow! Come on, let's go! Come on! Come on! Hey! Hey! Hey, what happened? No, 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 no! What? Hey, you! Okay. Oh no! Oh my gosh! Go, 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 go! Run! Come on! Oh! Oh my gosh! Oh? Hey, you! Oh! Aha! What? No way! Oh no! Aha! Oh man! Aha! Let's go! Come on! Okay, let's go! Come on! Oh! Hey, what happened? Oh my gosh! Come on! What? No way! Come on! Oh my gosh! Huh? Hey, what happened? Oh my gosh! What? Huh? No way! Oh my gosh! Oh! Aha! Let's go! Come on! Yeehaw! Wow! Woohoo! Yay! Hey! Aha! Hooray! Woohoo! Okay. Aha! Hooray! What's it? Hey! Oh boy! Ow! I need help! Oh my gosh! Hey! Holy moly! Aha! Hey! Oh man! Ow! What? No way! Aha! Let's go! Come on! Hey, you! Woo! Oh no! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Oh no! Holy moly! Oh man! Hey, what happened? Oh! What? What the hell? Oh boy! Oh my gosh! Aha! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Holy moly! Yay! Oh boy! Oh no! Huh? What? Oh my gosh! Aha! Oh boy! Let's go! Holy moly! Come on! A few moments later. Hooray! Hooray! Let's go! Hey, you! Wow! Thank you! Hey! Oh no! Uh-oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Okay. Huh? What? Aha! Aha! Let's go! Come on! Aha! A few moments later. Hooray! Hooray! Yeah. Let's go! Yeah! Uh-oh! Yay! What happened? No, no, no! No! Oh no! Oh, yeah, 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 yeah. Oh, what? Huh? Hey, what happened? Oh my God! No, no, no! Help! Huh? Hello? Come on! Uh-oh. A few moments later. No, no. Let's go! What? Go, go, go! Excuse me? Huh? Oh boy! Stop the presses! Oh no! Go, go, go! Hooray! Hey, you! Yoo-hoo! Wow! Come on! Oh no! What's the... Hello? Yeah! Uh-oh. Oh! Hey! Sorry. Hooray! Hey, you! Okay, folks, here we go. Wow! Oh, pretty please! No, no, no! Oh my God! Oh no! Uh-oh! Okay. Uh-oh! Okay. Ah! Woohoo! Yahoo! Come on! Oh, man! Okay, okay. Wow! Oh no! Yay! Oh no! Let's go! All right! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Hooray! Hooray! Oh, okay, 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 okay. Aha! Hey, go, go. Hiya! Huh? Oh no! No, no, no! No! No, no! No! Hey, let go, let go. 何？何？ No, no, no! No, please! Hey! Hey, what happened? Oh no! Ouch! Oh, man! Hiya! Hiya! Come on! Ooh. Holy moly! Hey, you! What? Hey! Oh boy! What the hell? Huh? Oh my gosh! Whoa! Oh my gosh! Okay. Come on! Aha! Let's go! Yeehaw! Wow! Let's go! Holy moly! Woohoo! Come on! Oh my gosh! Oh boy! Holy moly! Oh my gosh! What? Hey, what happened? What? Ow! Oh, no! Oh my gosh! Hey! What the hell? What? What the hell? Come on! Aha! Ooh, what's it? Oh boy! Hey, what happened? Hey! What? Oh no! What the hell? Oh my gosh! Oh no! Oh, man! Huh? What? Wow! Go, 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 go! Oh, pretty please! Oh, yeah! Oh my gosh! What? Help me! Please, help! Wow! Hey, you! Hey! Oh my gosh! Okay, let's go! Aha! Let's go! Yay! Oh! Hey! Ooh! Come on! Oh no! Aha! Oh my gosh! Oh boy! Oh! Ooh! Wow. Okay, let's go. Let's go! Holy moly! Hey! Come on! Okay, let's go. Aha! Come on! Oh! Come on! Hey! Okay, let's go. Holy moly! Ooh. Wow! Hey! Come on! Woo! Hey! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go! Hooray! Ooh! Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Oh, no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here!